Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтӧ, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Юсьвинскӧй районісь туй дзугис автобуссэзлісь маршрут и машинаэзлісь ветлӧтӧм. Кӧр лоас керӧм ремонт? Проверитны ЕГЭ-сӧ Кудымкарӧ локтіс Обрнадзор. Казялісӧ я закон дзугӧммез? Кудымкарись предпринимателлез коласын бӧрйисӧ медбуррезсӧ. Профессиональнӧй вежалун чулаліс ярмаркаын. Юсьвинскӧй районын Архангельскӧй да Чинагорт коласын туй важын ни видзчисьӧ ремонт. Сы вылын зэррез бӧрсянь сибдӧны не дзик легковӧй машинаэз, но и автобуссэз. Кытшӧм состояниеын туйыс талун и кӧр сійӧ лоас лӧсьӧтӧм, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Вот эттшӧмӧн петіс медбӧрья велӧтчан лун. Архангельскӧй — Чинагорт туй вылын сибдіс рейсовӧй автобус. Максим Савельев шогмӧмсӧ снимайтӧ аслас телефон вылӧ школьнӧй автобуссянь, кӧда сідзжӧ сибдіс и видзчисьӧ, кӧр сійӧ кыскасӧ. Челядьыс уроккез вылӧ сёрмисӧ. Застряли сами на ровном месте, тронуться больше не смогли. В итоге вытащила другая грузовая машина. Вот так два автобуса застряли. Мы опоздали, то есть, по идее, у нас график. График сбился сразу с опозданием на полчаса. Зэррез бӧрсянь эттшӧмыс эта туй вылын аркмӧ почти быд лун. Буржык овлӧ дзик кӧр косьтас. Сэки легковӧй машинаэзӧн позьӧ мунны. Распутица коста водителлез кошшӧны мӧдік туйез. Медбы кытшӧвтны умӧль участоксӧ, петӧ 20 километра гӧгӧр. Одни ямы, ухабы, вот и всё, тут только на тракторах вон можно ездить, да. Негодная вообще, вообще непригодная. Ёна тшыксис туйыс эстӧн 2016 годӧ, кӧр ыджыт ваэз вӧтісӧ быдсӧн туйсӧ. Мӧдісӧ керны ремонтсӧ 2017 годӧ. Сэк эта мог вылӧ сетісӧ 3 миллион руб, но уджжез эз вӧлӧ чулӧтӧмӧсь. Кыдз шуӧны районнӧй администрацияын, 3 миллион рубыс эта понда оз тырмы. Таво сетісӧ Архангельскӧй — Чинагорт туйлӧн ремонт вылӧ нёлись унажык. Планнэзын керны ремонтсӧ ӧні гожумнас. Начнётся ремонт дороги. В течение лета участок 3 километра будет отремонтирован. На ремонт этой дороги выделено 11 миллионов 898 тысяч рублей. Кӧр подрядчиккес петасӧ удж вылӧ, висьтавны сьӧкыт. Медодз колӧ чулӧтны конкурснӧй процедураэз. А кыдз шуӧ Максим Савельев, школа быдсӧн июньсӧ уджалӧ полноценнӧй режимын. Велӧтчиссесӧ новйӧтны колӧ быд лун. И если пондас зэрасьны, автобусыс вились вермас сибдыны, и сылӧ вились ковсяс отсӧт. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Пермскӧй крайын чулалӧ «Судебные приставы — детям» нима акция. Йитӧм сія алименттэзкӧт, кӧднӧ озӧ бы вештӧ ай-мам. Лӧсьӧтӧм мероприятиеэз пырйӧт судебнӧй приставвез ӧктӧны алиментщиккезсянь долггез. Челядь понда алименттэз умӧля вештӧны округись ай-мам. Закон дзугиссезлӧн лыд быд год содӧ. И только судебнӧй приставвез чорыта сулалӧны закон дор да быдкодя вӧрзьӧтӧны нерадивӧй паппез да маммезлісь вежӧр. Ӧні Прикамьеын мунӧ акция, кӧда пырйӧт алиментщиккезсянь ӧктӧны долггез. В исполнении находится 628 исполнительных производств. Это включая территорию Юрлинского района, Юсьвинского, а также города Кудымкар и Кудымкарского района. Общая задолженность в рамках этих исполнительных производств составляет более 123 миллионов рублей. Пермскӧй крайын лыддьӧм 14 тысяча алиментщик мужик и 4 тысячася унажык инька. «Судебные приставы — детям» нима акция коста нельки лӧсьӧтісӧ закон дзугиссезлісь портрет, а эшӧ карта, кӧда мыччалӧ, кытӧн олӧны невештіссез. И только медбур пристав-исполнителлез сувтӧны сэтшӧммезлӧ паныт. Кудымкарись Любовь Перемитина лоис алименттэз уджалӧм сьӧрті медбур пристав-исполнительӧн. И кӧсйӧ одзлань дорйыны челядьӧс горе-паппез одзын. Кудымкар, Юрлинскӧй и Юсьвинскӧй районнэз сьӧрті талуння лун вылӧ осьтӧм ни 54 уголовнӧй дело. Январь 1 лунсянь омӧн страна пасьта вежсисӧ ёг ӧктӧм да утилизация сьӧрті правилоэз. Не ӧтік месяц сьӧрна ни, кыдз отирлӧ пондісӧ локны вештісьӧм понда квитанцияэз. Локтӧны нія и кулӧммез ним вылӧ. Мыля сідз шогмис, бӧрйисисӧ миян корреспонденттэз. Верх-Юсьваись Липовая, 17 керку дынӧ туй тырӧм, ӧшыннэз пӧдналӧмӧсь, эстӧн важын ни некин оз ов, а ёг понда счёттэз локтӧны друг кык морт вылӧ. Вештісьны жӧ быд месяц тшӧктӧны Вера Боталоваӧс, кӧда олӧ паныт и важын ни пенсия вылын. Инька пондыліс объяснитны медодз почтальонлӧ, а сэсся и администрацияын, мый керкуас некин оз ов, а хозяеваыс важын ни кулісӧ, но счёттэз локтӧны одзлань. В этот раз пришло извещение с февраля по май. Там без имени, без отчества, просто Липовая, 17. Вот напротив соседи были. Их четвёртый год уже нету. Вот почтальон там носит. Я вчера взяла и унесла в администрацию, положила на стул. Ӧтласа расчётнӧй центрын шуӧны, мый сэтшӧм ошибкаэз шогмӧны, сідз кыдз базаэз абу эшӧ быдсӧн аркмӧтӧмӧсь. Местнӧй самоуправлениелӧн органнэз эстӧн отсавны немӧн оз вермӧ, а вештісьны ны сьӧрті оз ков. Доставка квитанции не по тому адресу, даже не столько выставление на мертвого человека, а доставка квитанции не по тому адресу. Вот с такими обращениями, с нетипичными, это, так скажем, назовем их единичные обращения, лучше обратиться напрямую в подразделение КРЦ Прикамья. Июнь 1 лунсянь ёг понда начислениеэзкӧт йитӧм юасьӧммезӧн, сэтшӧммезӧн, кыдз неправильнӧя пасйӧм олісь отирлӧн лыд или же квартиралӧн площадь, туйӧ шыӧтчыны карись многофункциональнӧй центрӧ. Например, можно будет подать заявление и необходимые документы для перерасчета стоимости услуги за обращение с твердыми коммунальными отходами, внести изменения в сведения о площади объекта либо о его собственниках. Услуга предоставляется во всех структурных подразделениях и филиалах МФЦ, расположенных на территории Пермского края. Валентина Боталовакӧт йитӧм ситуациясӧ Ӧтласа расчётнӧй центрын босьтісӧ асланыс контроль увтӧ. Матісь кадӧ нія кӧсйисӧ бӧрйисьны. Надежда Пушкина, Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Александр Неверов, Вести, Кудымкар. Ӧтласа государственнӧй экзамен вылӧ Кудымкарӧ локтісӧ обрнадзор. ЕГЭ-эз коста проверяйтӧны, озӧ я дзугсьӧ правилоэз. Эта неделя вылын чулалісӧ нёль экзамен. Талун выпускниккез гижӧны витӧтӧ. Эта неделя вылын кватьӧт экзамен ни сетӧны выпускниккез. 9-ӧт да 11-ӧт классэзісь велӧтчиссезлӧн пондӧтчисӧ ЕГЭ-эз. Кудымкарись 3-ӧт номера гимназияӧ ӧні локтісӧ Рособрнадзор, образование да наукалӧн сфера сьӧрті федеральнӧй службаись уджаліссез. Синйӧны сы сьӧрын, медбы челядь да велӧтіссез эз дзугӧ закон и требованиеэз. Правильно, наверное, что проверяют, что не было телефонов, всего остального, никаких помогающих средств. Шпаргалок нет, полагаетесь на свои знания? Да, только знания и все. Том морттэз пырикӧ мунӧны металлоискателлез пырйӧт, а классэзын общественнӧй наблюдателлез да видеонаблюдение. Быд объектісь мунӧ прямӧй трансляция ЕГЭ сьӧрын видзӧтӧм понда ӧтласа портал вылӧ. Эта кадӧ велӧтчиссез надейтчӧны только асланыс тӧдӧммез вылӧ. Гижны английскӧй кыв сьӧрті ӧтласа экзамен да сетны физика карӧ локтісӧ быдлаись. Медыліссес, Кочёвскӧй, Косинскӧй да Гаинскӧй районнэзісь выпускниккез, вайисӧ сьӧраныс только тӧдӧммез да экзамен сетісьлісь простӧй, но чӧскыт набор. Ме локті Ыджыт Кочаись, кыкӧн, школасянь физика сдавать. Ну, сейчас физикаыс быдлаын колӧ, любое высшее учебное заведение поступает. Мне велӧтісьыс физика бура велӧтіс, поэтому мне уверенность, что мы сдадим бура экзамен. Заданиеэз и ответтэз понда бланккез мӧдӧдз год ни печатайтӧны экзамен вотӧдз выпускниккез син одзын. Материаллэз локтӧны школаӧ зашифрованнӧй дисккез вылын. Нарушений нет. Проверка обрнадзора сегодня находится в пункте, и проверяющий также никаких нарушений не зафиксировала. Физику сегодня сдает 69 детей, но английский язык немножко поменьше, 14. Ну, те смелые, которые решили выбрать этот экзамен. Кыдз юӧртӧ Пермскӧй крайись образованиелӧн министерство, таво регионын сетӧны быдкодь ЕГЭ 13 тысяча мымда выпускник, кӧдна понда уджалӧны быдӧссӧ край пасьта экзаменнэз примитӧм понда 71 пункт. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Бизнеслісь паськыт вежалун пӧръятісӧ Кудымкарын. Морттэзлӧ, кӧдна адззисӧ оланын сьӧлӧм сьӧрті удж, чулӧтісӧ профессиональнӧй праздник ӧтлаын босьтіссезкӧт. Корзины плетеные из местного материала, из ивы, работы из бересты, туеса. Мый тӧв коста вермис керны, сійӧ и вайис Майкӧрись мастер. Медсӧстӧмӧ да бытшӧмсӧ вӧр-васянь босьтӧ берся. «Лӧсьӧт, вузав да зорӧт» — этшӧм лозунг лӧсяліс эта отраслись уджаліссезлӧ. Карись предпринимателлез да округись кужись киа морттэз ӧтлаын пӧръятісӧ бизнеслісь вежалун. У нас вот такой праздник получился в виде ярмарки. У нас есть тут и сельхозпроизводители, и ремесленники, и прочие виды услуг и товаров. Отирлӧ сетісӧ возможность тӧдсасьны достойнӧй производителлезкӧт. Быд участник вайис ярмарка вылӧ ассис медбур товар. Банісь да пуись керӧм бекӧр-пань и натуральнӧй продукттэз петкӧтісӧ вузасян прилавоккез вылӧ. Это лесное разнотравье. Основные медоносы — это малина, дягель, клевер, кипрей. К июлю месяцу будет уже свежий мед. Кольӧм годсяыс не умӧльжык, вӧзйӧ ассис товар мош вӧдитісь и корӧ пешлыны чӧскыт ма. Ордчӧн сыкӧт туйӧ бӧрйыны сувениррез, кӧдна коласын эм предпринимательствоын да мӧдік отрасллезын уджалӧмкӧт йитӧм берся. Сэтшӧм йӧзыс нія сетӧны кытшӧмкӧ виль рӧм, мед миян оланныд, и народыс вермӧ бӧрйыны мыйсӧ сьӧлӧм вылӧ, вот, и кыдзкӧ вот гажажык оланыс миян. Кӧть кыдз уджавны, чтобы здоровье, ну и чтобы вот, ну и синыс кисьт. Радейтана уджын шӧрторрес быдыслӧн аслас, но эм пыр кытшӧмкӧ секрет, кыдз унажык шедтыны деньга да адззыны отир коласын уважение. Эта да мӧдік темаэз вылӧ баитісӧ вежалуна площадкаэз вылын. Таво оліссез онлайн-голосованиеӧн бӧрйисӧ предпринимателлез коласісь медбурресӧ. Паськыт вежалуна концерт, а сы бӧрын торжественнӧй аттьӧалӧм чулаліс культурно-деловӧй центрын. Сизим номинацияын участвуйтіс бизнесісь 1008 субъект. 849 предприниматель коласісь сизим номинация сьӧрті бӧрйисӧ меддостойнӧййезсӧ. Кытшӧм бы дон эз сетӧ бизнесын уджаліссезлӧ, потребительскӧй спрос да грамотнӧй маркетинг отсалӧ вештыны шоггез. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтӧ. Кытшӧм козиннэз видзчисьӧны шогмӧм кагаэз, ЗАГС-эзӧ вайисӧ подарочнӧй комплекттэз. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрын уджалӧ том режиссёррезлӧн лаборатория.